اچھا، امید، من تو قرار دے زی پولاں بجنے۔ اسے انگ واسطہ۔ اون باند بجا منی واسطہ من لازم ہے۔ نہ جی، باند ہے نہ پوشی من چکے آتے ہیں، انشاءاللہ پاس بی، انشاءاللہ باند ہے۔ تو قرار تو مرچی بجنے، مرچی من سک لازم بیتے ہیں۔ نہ جی نہ، مرچی نہ جی، باند ہم نہ جی، پوشی انشاءاللہ جنے۔ باند ہم نہ بیتے۔ باند ہم نہ بیتے۔ اب نیک بسا تو کرونا بگوشت ملا جا کھول لاتا۔ مانے یہ رات ہے، منا نے خرید کنگی، من لانچ روگی، تو زانے۔ رات زانت یا بار رات من سٹور من وہاں من گونا پول مائی کے درو بوتے گانتے شا پول نہ دات، یعنی آج کے مارے چکے داتا، آج کی میلیاردی۔ ہاں۔ انشاءاللہ باند ہے نا پوشی، پاس بی انشاءاللہ سارے سور کی پول نہ جنگی۔ تے گوشے، امید انی بن ما چی بکن، انی چیک کرا مزانا ہستے، مزن تر چیک تو ہستے۔ گانے تو دے ماما مائی بورتے، چی بورتے، ایسا چیک کرا تھا۔ ان متر دیری کے چیکے بنا واش نے نا پتی لا شو بڑا باند ہے نا، پوشی شالت پولا جنا۔ چیکے پاس کی بھی چل جنا، سارے تو آئیے کال اچھا۔ جاتا۔ ما گڑا آنے شر ہے، ما نو گپ کرے، شان کرے کہ ما کال لاتے ہیں، خرید مرید لانچے انجام دے۔ یہ خرید اب کے شر چو پوشی، جاتا۔ ما ایشاں پول دیگ لوٹی گڑا۔ نہیں سر، ساتھ ہے۔ ہاں، پوشی کو تو بنا یہ پول دے دے، درست ہے۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ یہ ما پول بعد میں دوسرے سے تو نہیں دوں، انشاءاللہ دے آنا۔ اور وہ ہمیں دوسرے سے ملین وہ باس بھی ہو رہا، انشاءاللہ۔ من راشن ماشنا زیرے تو زیرے۔ ہاں، ہاں، چند تعویل لینا۔ انشاءاللہ، باند ہے نا، پوشی حتمنی نا، مچی۔ انشاءاللہ۔ تو ادا ہے۔ تو تئی چون موجود متی رندا۔ مرد حسابی، مرد حسابی مت سالے بیت رندا آنا۔ ہاں؟ 2 سال تو کار ہے، مرد حسابی، پول کجا؟ و ترا پول نہ داتا بیتا۔ چی بیتا؟ اڑے مرد حسابی، یہ ہمے طرف ہے، 2 سال مشی رندا، 2 سال۔ ہاں۔ اے مرد آقا ما لانچ داتا بیتا۔ وام داتا بیتا، پول آنتا شتا، دگہ نہ خبرے نہ چیزے۔ اے چیز دو ہے، میلیارد پول سی من نشی دست ہے۔ اے چیز ہے، کون ہاں؟ کار دے من سارے۔ کار ہے۔ تئی کرے تو شرکت کار ہاں، ہے۔ یہ شرکت کار ہے، اسی ماں محاسبہ بے۔ ایک تو۔ چطور منی پول نہیں گونا؟ بھروسہ نہیں تئی پول نہ مارتے۔ من پول سے۔ منی لانچ بولتا، منی پول نہیں بولتا، بعد 2 سال دا سارے۔ مت چیچو دی راندا بھی دیا۔ لوگ تو پشت نا۔ چی ہاں؟ بکنی؟ ساخت ہبر ہلاس بوتا۔ منی ہبر ہلاس بوتا، من گوشت تئی ہبر ہمیشہ تا۔ گوشت ارت کیسا چی؟ ہاں۔ اسا تو حال منی گپتا بوتا۔ یہ لانچ خیر تئی ہبر درست من لانچ بوتا۔ ہاں۔ ما شتا بوتا وقت ناودائی وقت ہاں۔ لانچ وقت ما بوتا بوتا۔ ہاں۔ شتا بوتا سومالا۔ ما چترو لانچ رو ما روزی کے دو ما، ما بھی شتا بوتا۔ ہاں۔ بلے وہ تو سہی ئے کہ من سومالا گپتا بوتا۔ چی؟ تو لانچ گپتا، تو نفر درو گپتگا۔ من گپتا بند بیتگا۔ تو سہی نہ بیتا۔ آیا منی لانچ بڑتا۔ تو یا لازم منی ہبر اشکو۔ سیٹ، منی ہبر اشکو، منی ہبر اشکو، چی اشکا۔ ہاں۔ ایسا حال تو گپتا بیتا۔ دنیا درو زانتے۔ ہنی درو وہی واسا کو۔ درو واسیتا، یہ واسا پا، یہ گروپا، ہنی درو زانتے۔ کسانے، کسانے زانتے ہبرا۔ چچو ماہ بند بیتگا، من لانچ شتا، درو چچ شتا۔ تو اصل من حال گپتا۔ من چیز نہ زانتا۔ فقط ہما چکر تو منی لانچ کو آتکے، تو منا پول لازم ہے، چشیں فلانے منا بدے، پتر دا۔ تو اس میں چکر رو کا تر پولا دے آنا، تو شتے، او شتے، ما منتظر، منتظر، تو ما ایک مکان، 2 ماہ تو کان۔ ایک بار 3 ماہ، 4 ماہ تو کار بیتے۔ تو آگے تش، واتساپ گروہ بلکہ تو پہلے من علاقے تو گروہ مرو نہیں واتساپ کے شان۔ ما تو زاناں۔ ساجد منی لوگا اوشتا بیتگ تو۔ ہاں۔ تو لوگا نپری دیتا ہودا؟ چے دیتا؟ قفل دیتا نا۔ ہاں۔ تو منی لوگا چوک آتکا بیتگ، منی خانمی آتکا تو چوک دوکتا اندر شتا ملکا۔ اودا دگہ تانی چے بکنن؟ ماتا زورتا ہے اس میں تو ملکا۔ شتا نا۔ انا چے بکنن تانا یا؟ ما تازہ 2 ماہ بیگن، 3 ماہ بیگن، ما ہمشے بارے خدا ہے منا بچینتا، ہمشے ما اودا چے آزاد بیتگاں اتکگاں۔ اور 2 ماہ تو من سہی نہ کرتا۔ بلے بابا بچے رویا، بچے رویا، ترا بگوشاں بچے اصلاً چے احساس ہے بگوشاں کہ ما ہاں، وقت پروانے چا ہر انسان سر چی مشکل چیز کپیتا، پر تئی وظیفہ ہے تو بہت صحیح تھی سے۔ چا آج چی منی، مشکل من سر چا کپتا۔ منی روح اصلاً نبیتا، یہ سنگت تو من برات رابطے سے منا کما پتہ چار ہوا، من عزیز بیتا۔ من اصل روح نبیتگ من چے جواب چونکا بدیاں۔ بلے ما گوشتا والا کار کناں، یار، آ جات بھی کار کرا، چی کرا، پول جام کرا، پولا نا۔ اے ہاں۔ چو گپ کرو، مرو چارے دوسرے جواب دے۔ واللہ۔ شر، تو گپ ہے۔ اے چیز واسطہ۔ سر، مشکل ہار کرے، تاکہ نا۔ شر، تو دوست ہے، تو ہمیں یہ کار ہے۔ ما ادا آتکاں کار کنگا۔ ہمیں ادا آتکاں 1 سال ادا ہم آتکاں شہر تا کار کنگا۔ ما اصلاً روح پمش کنی، روح نبی تو پتہ ترا حال بگراں، ترا زنگ بجناں، چیزے۔ تو ٹیلیفون خاموش بتگا، دل کو وقت حتماً جتا شمارا۔ ناودا تو ادا کار ہے، نہیں ہے، نہیں کمرو۔ دیکھ، من اصلاً اے اتفاق کپت من دل پروشت، سرجان من دل پروشت پانچو۔ تو یہ کار ہے، تو مشکل ہے۔ تو انی اے تو تویل کار بخدا مانے انی دل چی نے نا کہ تویل کار۔ وت امید کرے گپ کرے، وت واش نہ بیتگا، حساب کرے۔ من وت واش نہ بیتگا تو اے حالت من بگند، اے مدل من بگند۔ اے نمونہ کہ من کار گری کنگا۔ قسمت خدا، اول من نزانتا بیتے تو بند بیتے خدائی ما۔ حال چو آتے بیتے لاتے گپتگا تو بلے من نزانتا تو بیتے۔ من یک کاری تو مشکل ہے، من وت انچو ناودا لازم ہے۔ تو پیسرا من میاکان نے لانچ کرتگ کہ آتی ہمیشہ ناودا اڈی تک وہ جاشوا تو زانچ کہ تو بیا۔ بیا تو ہاں، تو لانچ بیا۔ دست بگیرا۔ تو بیا من دا لانچ دست بیر، تو پرواہی نہیں۔ اگر تو ترسے کہ اگر وی واما کاتا ہوتا نا، چونے لگا، تو حساب کتاب کنے ہوتا، مگل مارو بچ چو واما کم کم وہ کم کنا۔ اوکے۔ ہاں، بلے ادا بدل پول ہم گپتا، شکر چا والتا پول گپتا، سیٹے کرا۔ سنگا، امید ہے گا؟ ہاں۔ اے چپتو، اسے گا موت اصلی ہے۔ راضی ہے۔ ان منی ہمشے ما گپ تش کرنا، کہ من مائی کی زورتا، من ما قرار مائی پولان تا، شکر موت اصلی ہے تو دیا۔ تو ادا رنچی کا، ان من دیر ہے، من روگا نہ کہ راشن ماشن دے، تو شرکی مت دی، والا تو بغل دے۔ جی، منتواریں سر جان، باز منتواریں۔ تو پدا منا یک فرصت دیگے۔ یعنی اے ٹیما کس چشیں فرصت چیزے نہ دنتے، تو پدا من برات ئے، تو سنگت برات چی ٹیم دار دورا، ہمیں ٹیم دار دورا۔ اللہ۔ مشکل ہے۔ مشکل ہے۔ چار مشکل۔ درست ہے۔ شر، شر۔ باز ہفتری گلاں۔ شر۔ باز، باز، باز منتوار سر جان، باز، باز، باز باز۔